Маршал да шо, хьамсара телехьежархой! Кердача хоамий выпуск я эфире. Тахан шун теркамга: ЦхьоагӀо Россия цӀи йола парти вӀашагӀъеллача денна хетаяь, бахархой тӀаийбеш хилар тахан Федераце Совета доакъашхо Бархой Мухарбик. Коронавирус лаьцача унахоштеи, царга хьожаш болча лораштеи молхаш а кхачан продукташ дӀаекъар Паччахьалкхен Дума депутата цӀерах. Денал долаш хиларца истори тӀа массаза а яхъятай цар шоай цӀераш. Даьхен турпалхой денца ийза выставка хьайийллай мехка тохкаме йолча музее. Республикански бюджета боарам меттабоалабе болаш, 420 миллион ахча хьадайтад ГӀалгӀайчен. Карантин долча юкъа зе хиннача 25 региона деррига 30 миллиард ахча хьахьожадаьд Россе правительствос. Цу рузкъах бахархошта социальни гӀо де аьттув хургба хӀанз цу ахчан юкъе яхача региона керте латтаре. Иштта бахархой вахара хьал аттача даккхара духьа дӀахьош йола проекташ а кхоачашъергья. ЦхьоагӀо Россия цӀи йола парти вӀашагӀъеллача денна хетаяь, дӀахьоча мероприяте гӀолла бахархой латкъамашка а, цар дехарашка а ладувгӀаш хилар тахан ГӀалгӀай Республика цӀерах Федераце Совета доакъашхо Бархой Мухарбик. Массаза санна тайп-тайпара чулоацам болаш дар бахархой хинна хаттараш. Кердадоаккх, цу тайпара вӀашагӀкхетараш укх бетта иттлагӀа ди хьакхаччалца дӀакхухьаргдолга. Эпидемиологически хьал дика ца хиларах дукхагӀболча наьха хаттарашта дистанционни жоп лургда мехка викалаша. Оаха е сенатораш а, депутаташ а, вай паччахьалкхен кулгалхоша а дукха мара нах хьатӀаийцаш а болх ба. ТӀаккха е лазар дача моттиг хилара дукха ю хаттараш а телефонца а хул тха. Но хӀаьта а кӀезиг-дукха хьабехка ба нах, тӀаккха керттера дар да, тӀаккха е наха хьаакхар, шоай лазар хьадийцача, тӀаккха Ӏаьдала болхлошта дукха аттагӀа да, шоай мел лаьца нийса болх тоабе беза, мичахьа беш бола теркам тоъац аьнна из де дезаш. ТӀаккха геттара дика хет, саг хьавена, хьайистхинна, цунна долаш дола хаттар тхоай новкъостал де вӀаштӀехьадаьлча, из тхона дег гӀозле хул. ТӀаккха дукха ю хаттараш, именно наха вахарца дувзаденна да. ТӀаккха уж хаттараш оаха дӀахо тхоай по парламентскому запросу бокъо хиларга хьежжа, вай бехктокхаме латтача хьакимашка дӀа а доагӀа. ТӀаккха тешаш да, цар дукхагӀа дола хаттар решить дергда. ТӀаккха тӀехьленна шоай цу хаттарашка дувзаденна хьежжа шоай болх тоабе, нийсбе аьттув ба цу вай бехктокхаме латтабеш руководителашта, кулгалхошта. Коронавирус оалача Ӏуно лаьца 84 саг гучаваьннав вай республике дӀадахача денний бусий. Оперативни штаба викалаша деча тешалах, ГӀалгӀай мехка юххьанца из лазар юкъедаьлча денз 10132 саг цамогаш хиннав цох. 8610 саг дикагӀа хиннав, 118 саг кхалхав. Из лазар дола унахой хӀанз а болаш ба республика дарбанчашка. Цхьабараш амбулаторашка учёте латташ цӀагӀа дарба деш ба. Царна а, царга хьожаш болча лорашта а молхашцеи продукташцеи новкъостал дир Паччахьалкхен Думан депутат волча ГӀазгирьнаькъан Юшай а, ЦхьоагӀо Россия цӀи йолча партий волонтёрий а цӀерах. Цу хьакъехьа я Колой Зелимхан сюжет. Лечени мишта йоагӀа, мишта хет, хьадувца. Мишта, дикагӀа хет? Хьачийчул дикагӀа хетий хьона, деций? Ну, хьачийчул дикагӀа хет, потому что, когда я ложилась, я не могла даже голову держать. А сейчас у меня нормальное состояние. Са лаар фуд ца ховш, дийи бийсеи ца къовсаш, коронавирус долчарна дарба деш хьабоагӀа лораш. Хиллача хана цар оагӀув хьаллацара духьа Паччахьалкхен Думан депутата ГӀазгирьнаькъан Юшас болхлошта лаьрхӀа дӀаелар кхачан набораш. ЦхьоагӀо Россия партий волонтёрски корпусаша совгӀаташ дуташ я кхыча отделене, инфекционни чу дӀачувала йиш яц. Дай Бог, чтобы у нас была воля, возможность, чтобы вам помогать всегда. И вам, врачам, всем спасибо, то, что лечите наших больных, я говорю. Даьра баркал шоана. Маьрша йолда. ХӀара ден лакхлуш доагӀа коронавирус кхийттарий таьрахь. ГӀалгӀай республикански клинически дарбанче таханарча дийнахьа 150 совгӀа унахо ва. Пандеми йолаеннача хьалхарча дийнахьа денз цу лазарца къовсам лоаттабеш хьайоагӀа Котнаькъан Марем. ХӀара дийнахьа балха новкъосташца цхьана геттара дукха унахой тӀаийбу цар. Цунна эггара хала хетар да цӀагӀарча нахаца бӀаргаго йиш ца хилар. Даже несколько дней я проводила в стационаре, вообще не виделась с родными. Да даже не несколько дней, там это было 2 недели. Мы после работы ехали в гостиницу, а там опять, отдохнув, ехали на работу, поэтому 2 недели я не видела своих родных. И когда мы уже начали по-другому работать, к сожалению, тоже я прихожу вечером очень поздно, и по 12-14 часов в день работаю. И у меня уже не было выходных, наверное, 3 месяца точно. КӀира, бетта, цул а ди доацаш, къахьегаш хилча, моллагӀа вар оттаргва, дале а лораш низа бийха бац. Къаьстта хоза хет шоашта йоах шоай беча белха хам беш хилча. Мы очень благодарны. Одно то внимание, не сколько содержимое подарков, а то внимание, которое оказывается депутатским корпусом, вообще в республике, это даёт возможность врачам ещё более интенсивно работать, быть внимательнее к больным, так и выполнять свои функциональные обязанности в полном объёме по отношению к тяжёлым пациентам и пациентам, вообще поступающим в ковидную зону. Ковида хьакъ мел волча сага хьарни накъа лоацаш, хьарни даггаз доккха долаш, сагӀа хьайна хӀамаш я. Тахан тхо региональное отделение партии «Единая Россия», со сай секретарь местного отделения ва. Оаха дехьа яккхаш хӀамаш, цу хьачинна жо. Цу тӀа акци чакхъяьннзар, дӀахо хьаьший баха хилар Наьсар-Керттерча амбулаторе. Цигача учёте латт коронавирус долаш 50 совгӀа саг. Цар таьрахь хӀара дийнахьа хувцалу. Мы решили посетить несколько семей, которые крайне нуждаются там в продуктах, лекарствах. Есть у вас такой список, вы можете мне дать? Список больных, проживающих вот именно здесь, в вашем участке. Спискаш бе йоахкаш, волонтёраш цӀагӀа дарба деш болча унахошка хьажа бахар. ТӀормешка эшаш йола молхаш я, кхачан набораш я. Большая помощь. Благодарю, что нас радовал. Йовлой дезал кӀира да карантина баха. Мишта хьоац шуга лораш, шо раьза долаш бий, дий, ахар хьажар шуга? Раьза да, ахар болх ба. Раьза дий? Да. Каждый раз, когда обращаемся, они очень чувствуют. Ахана Дала моаршал хилда цунгаш мел волчунна, я говорю. Дала аьттув ахар боаккхалба шуга хьажа, я говорю. Ер молхаш я шоана, это продуктовый набор я. Вай мехка ер тайпара хоза акци хьалхара дӀахьош яц. Шоай теркамца волонтёрай безам ба моллагӀча халон духьал отта низ кхоачаш да вай ала. ХӀаьта цу гӀулакха дакъа лаца аьттув ба хӀаране, белгалъяьккха кхерамзлен бокъонаш лораяьрца. Кулой Зелимхан, Белокиев Асхьаб, «Керда хоамаш». 2020-ча шера ха оттам бахьан долаш зе хиннача юртбоахама предприятешта компенсаци далар духьа 926 миллион сов ахча хьахьожаде лаьрхӀад Россе правительствос. 247 миллион да вай региона дала лаьрхӀар. Ховш ма хиллара, укх шера йокъал оттарах а, бирса догӀаш делхарах а юртбоахам дукхагӀа йолча предприятешта зе хиннад. МоллагӀа хила тарлуча зуламах агрострахование я юртбоахама производителашта мара юкъе гӀо бац компенсаци. Федеральни антимонопольни гӀулакха урхалено укх тӀеххьарча биъ бетта дӀабихьача белха чаккхе еш семинар дӀайихьар тахан Наьсаре. Кхетаче дакъа лоацаш бар муниципалитета викалаш, ведомства болхлой, предпринимателаш. Цига хилар тха корреспондент Ганинаькъан Муслим. Кхаь бетта цкъа антимонопольни служба урхалено шоай белха чаккхе ю. Цу юкъа ведомствага кхаьчаб 60 латкъам. Суд соцамца цхьабараш бехктокхаме эзаб. Эггара доккхагӀа дола гӀод техад мехкарча «Энергосетевой» компанена. Къулбаседа Кавказа МРСК хьаязъяьча гӀода боарам 26 миллион ба. Цу тайпара цӀенхашта таӀазар дара бахьан да йоккха компани электроэнергех дӀахоадаь хилар. Антимонопольный орган принял решение, что имеется нарушение отношения по МРСК Северного Кавказа в части того, что они нарушили 442-е постановление, в котором установлен порядок проведения проверки. Также нарушили порядок уведомления, и данное заключение также мы подвергли сомнению, так как там эксперт указывал 2031 год, что были начисления, и вынесли решение, что со стороны МРСК это является злоупотреблением дальнейшим положением, и вынесли штраф 26 миллионов. Юххьанца деррига кхыча бесса дар. МРСК суде чуеннаяр гӀишлон компани. Цар бехке бар тӀехьара бараш бокъо йоацаш электроэнергех пайда эцара. Хьаяздар 26 миллион гӀод. Цул тӀехьагӀа гӀишлон фирма викалаша из дош довзийтар УФАСага, гӀулакхе бехке мала ва аьнна къоастар дехаш. МРСК дел хала дар, 26 миллион дукха штраф техай оаха царна. И из цхьа компанена, цар штраф техача компанена, предписанена царна штраф дӀаяьккхай. Цу гӀулакха суд хилар ахшара. Сетевой компанес массехк апелляци чуеннаяр, дале а из ийшар. Суд соцам законо дӀачӀоагӀдаь низ болаш да. Ялх бетта, почти ялх бетта рассматривать даьд из дело, хала дар. ТӀаккха суд даханай тха, и шин судья выиграть даьд оаха царгара. Кхетаче дӀахо дӀахьош дийцар паччахьалкхен заказаш оттадеш даь гӀалаташ. Керттера декхар да республикерча Ӏаьдала шоай гӀалаташ довзийтар. Из бахьан долаш малагӀа гӀулакхаш оттаду хайтар. ДукхагӀа долаш даькъе из да бокъо йоацаш заявкаш тӀа ца эцаш йитар, торгашта дакъа лоацаш цайоагӀа моттигаш юкъе а хайтар, заявкаш чуяьллара е тендер дӀаяхьара е хала лоацар. Тахан Ӏаьдала представителаш вӀашагӀтехаб оаха тхоай баь болх царна дӀабоастаболаш, и цар допускать даь нарушени повторяться дергдоацаш тхоай практика дӀайийцай оаха царна. Тхона хетарах, царна накъайга йолаш дика мероприяти яр. УФАС балха тӀа йоккха моттиг дӀалоацаш да рекламах долча низама тӀа дӀахьожам лоаттабар. Укх шера дукха ювцаш хилар Instagram чу «Лирика» яха реклама. ТӀехьарча хана урхаллен викалаш къахьегаш ба, уж йоаржъяраш малаш ба хьожаш. Материалаш суде дӀахьош лургда. Гадинаькъан Муслим, Белокиев Мухьмад, «Керда хоамаш». Машен лала пурам луш дола документ хьаэцаш, экзамен дӀалуча метте керда бокъонаш юкъейоалаяьй чурча гӀулакхах йолча Россе министерствос. Машен праваш хьаэца безам болча кандидатех бола хоам дешара дӀадоладенна пхи ди далехь полицена бовзийта беза автоишколаш. Из низам 2021-ча шера цхьоалагӀча апреле болх бе дӀадоладу. ДӀахо ГИБДД подразделенешка балха моттигаш вӀаштӀехьайоахаргйолаш полице хоамий система юкъебохийтаргба праваш хьаэца безам болча нахах бола хоам. Декабрь бетта ийслагӀча дийнахьа белгалдоаккхаш да Даьхен турпалхой ди. Россе а, ГӀалгӀай мехка а дукха ба Даьхе бахьан шоай синош кхоачадеш, моастагӀчун герза духьалетта кӀантий. Денал долаш хиларца, шоай цӀераш истори тӀа массаза а яхъята дӀабахача турпалхойх дола тешалаш гойташ выставка хьайийллай Малсагнаькъан Тухана цӀерагӀча мехкадохкамерча музее. Цига хилар тха корреспондент Пеленаькъан Дана. Стенде тӀа 47 сурт да. Малсагнаькъан Ахьмада, Къоастой Ширванин, Оздой Мурада, 1995-ча шера Россе Федераце турпалхой цӀераш ялар. Дийна волаш белгалбаьхачарех духьал Оздой Мурад мара вац. Сийлахь Даьймехка тӀом латтача хана 248 тӀема вылет яьй цо. Чудайтад моастагӀчун бархӀ венке. Вай экспозице цо лелаяь самолёта обломкаш я, Як-7, из Псковской области араяьккхача хана по номеру хайнад из вай турпале хиннай аьнна. Мехкадохкама музее гойтам хьабийллар турпалхой дегарга доагӀаш. Россе из де деза деш дола кхойтталагӀа шу да. Чоалханарча хана чухь Даьхе бахьан ший са ца кходеш, денал гойташ лаьттараш дагалоацар ди да из. Вай мехкахоша доккха дакъа лаьцад, паччахьалкхен доазол лорадеш. ХӀара сурта вахара истори да. Теша хала да цар гойтача майралахи деналахи, йоах экскурсовода. Масала, Келигнаькъан Мухьмад-Гири Ангушта вахархочун истори хьайийцача моллагӀвар цецваргва. Цар танк окружени кхаьчача хана цо отбиваться деш, гранат тувсаш, пулемёт тохаш, 30 саг Ӏовилла, йоагача танке из араваьккхача хана цунна форте, букъе баьгабар. Гойтама хьокха оттадаьраш духьал Сийлахь Даьймехка тӀема турпалхой хана эц. 1770-ча шера ГӀалгӀай мохк юкъебахаб Россе имперена. Эрсий, туркий, хьалхара дунен, японский, цхьа тӀом дӀабаха бац гӀалгӀаша доккха дакъа ца лоацаш. И къам зӀамига дале, вай юкъе дукха георгиевски кавалераш ба, Первой мировой войне 26 саг ва йиъ степень яьккха, тӀаккха цхьа бӀаь ах со неполный георгиевски кавалераш ба. Укх Ӏилга тӀа боаккхараш таханарча Россе турпалхой ба: Аскханаькъан Сулумбик, Арабханаькъан Марем, Калиматнаькъан Ӏалихан. Эггара зӀамагӀчарех я Арцанова Залина. Къой чудаьннача хана гойта майрал бахьан долаш майдилг еннай цун. Укх тайпарча деношка кхувш йоагӀача тӀехьенна хьалхадоаккх хьанагара масал эца йиш я. Цо хьагойт вай истори йоккха йолга, вай геройш дукха хиннаб аьнна, вай мехка юкъе дукха геройш хиннаб аьнна, уж берриг лархӀа беза. Бакъда укх шера из вирус бахьанца вай хьаьший баьхкабац, бакъда вай сайте, Инстаграме. ХӀара шерца яхлуш йоагӀа турпалхой список. Мехкадохкама музей сов йола керда цӀерашцеи сурта материалашцеи уж ба Даьхен гӀончий. Тухана цӀерагӀа йолча музее хьона хӀара делденна хӀана бац аьнна, хьаухаш хьона дедоацаш байна дӀабаьннаш болаш ба, тӀема тӀа байнаш болаш ба наха гаргара нах хул тхо долча. Цар хьона хьаденаш долча даннех хьона оаха тхоай тохкама болх бу, Россе архивашка кхолладаьнна. Уж архиваш я «Найти солдата», «Подвиг народа», «Память народа», «Солдат.ру», Мемориал ОБД, иштта йолаш йола архиваш я, цу архивашка гӀолаш дӀаяьннай. Укх шера мехкатохкама музея болхлой аьттув баьлар вай итт мехкахочун цӀи ювза. Уж берригаш Сийлахь Даьймехка тӀема доакъашхой ба. Ала деза, даькъ тара болх сацадаь дагӀац. Пхьиленаькъан Дана, Мержой Марбик, «Керда хоамаш». Даьхен турпалхой денал кхувш боагӀарашта довзийташ, кхоана белгалдоаккхаш долча денца ийза флешмоб дӀахьош я республике. ГӀалгӀай мехкара зӀамагӀа болча бахархоша турпалхой цӀераш мишта дагалоац гойташ я Хьошалнаькъан Тамарай сюжет. В бой за Родину солдаты шли за шагом шаг, верили в победу свято, не сломил их враг. Гандарнаькъан Салимай бархӀ шу даьннад. Даьймехка турпалхой цӀех лаьца дукха хӀама хац цига. ГӀалгӀай турпалхойх эггара дукхагӀа везар малув аьлча, ийла ца еш жоп лу: Асканаькъан Сулумбик. Машар хана чухь малаш ба ца хов нах бахьан вахар Ӏодалар доккха денал да. ЗӀамигача Салимайна хетачох, хӀара саг хургвацар ший вахар иштта Ӏодала кийча. Асканов Сулумбик, он, когда летал в Липецке, его самолёт горел, и он мог спасти себя, спрыгнуть с парашюта. Но он отвёл свой самолёт на окраину посёлка и там погиб. Это человек, который, ни на секунду не задумываясь о своей жизни, совершает подвиги. Турпал гаргара сагах лаьца дувцар оттаяь, или е байт хетаяь, из Instagram чу даккхар. ЦхьоалагӀча декабре, ийслагӀча декабре кхаччалца вай мехка дӀахьош масех флешмоб я Даьхен турпалхой ден хетаяь. Цу чу дакъа лаца лоӀаме ва хӀаравар. Акцен терко йир турпалхочун тӀехьенна ва Алхастера Галай. Сийлахь Даьймехка тӀема доакъашхоех Галай Юшах бола дагалоаттам массаза баха ба. Мой прадед Галай Юша из Пулатова родился в 1914 году, умер в 1990 году. Он был солдатом в 39 году по 1944 году. Он воевал в городе Сердобск, 355 артиллерийском полку, заряжающий номер 76. Турпалхой цӀен хетача флешмобе дакъа лаца лаьрхӀар зӀамигача Хьаваза, цо тӀемах лаьца байт йийшар. С Днём Победы! Поздравляю, мира и счастья вам желаю. Я желаю, чтобы вы никогда не знали войны. Саго вахаш йоаккхаш йола ха дукха яц, бакъда хӀаране аьттув ба лаьттан букъ йовргйоацаш ший цӀи ларайита аьнна хет флешмоб доакъашхошта. Таханарча дийнахьа шоай тайпара баркал оалаш ба уж царна. Вечная слава героям! Слава героям, слава! Но зачем она им, эта слава мёртвым? Для чего она им, эта слава павшим? Всё живое спасшим, себя не спасшим. Для чего она им, эта слава мёртвым? Если молнии в тучах заплещутся жарко, и огромное небо от грома оглохнет, если крикнут все люди земного шара, ни один из погибших даже не вздрогнет. ЦӀай дезде дулдаь дукха ха еце, цун овлаш геттара кӀоарга да. Даьймехка турпалхой истори беркате да. 1917-гӀча шера ийслагӀча декабре кхаччалца георгиевски кавалераш мара безбеш хинна беце, тахан вай дагалувц Россе а, Советски Союза а турпалхой. Хьошалнаькъан Тамара, Дулхнаькъан Адам, «Керда хоамаш». Шоай кхоллама белхашка гӀолла гучайоах цар дунен хозленаш. ДукхагӀчар шоай уйла дегита цу белхага гӀолла хьадовзийта. Из доагӀа шоай кулг говзалца тайп-тайпара сурташ дехкаш болча наха. Тахан профессиональни цӀай дездеш ба суртанчий. Шоай уйла дӀаийзача цу белхах дар тха корреспондента довзийтар дукха хана денз из болх лелабеш хьабоагӀача суртанчаша. Дувц Пхьиленаькъан Данас. Был май, и мы решили к 9 мая сделать такой тематический рисунок. Нашли форму эту, посадили его. Мы потратили где-то, наверное, неделю. Ер Марьяма хьалхара болх ба, эггара бочагӀа ба. Исбахьален чам болаш хиннай йиӀиг зӀамига йолча хана денз, школе деша ягӀаш. Сага юхьтахьа хьажа цун оамал йовзаш хоза хетар цунна. Марьяма йоах, хӀара саг дика а, хоза а волаш хьакхелла. Суртанча декхар да хӀара сага хозал бӀаргагур, говзал йовзар. Цу тайпара хьехар ду цо ший дешархошта. ЧӀоагӀа лоархӀаме да керда хӀама Ӏомаде аьнна берий лоӀам хилар. Аз сай бераш дӀахьош ду цхьан даькъе. Бакъда, цхьан тайпара мара дац из, вӀалла а оалац аз царга. 22 шу даьннача Марьяма дика йовз сурташ дехкара говзал. Эггара хала хет цунна къоаламца болх беш. Ший персональни гойтамаш дӀабихьар Марьяма 17 шу даьннача хана. Дага ух, малагӀа халонаш нийсъелар ший наькъа тӀа. Оаха суртанчаша лелабу болх дуккха цӀена хьашт хеташ бац цхьацца бола нах. Со профессех суртанча йолга ца тешаш, дийша яьнна каьхат хетташ хул сога. Сайна хьамсара дола гӀулакх дита са уйла хиннача хана, са аьттув баьлар са цӀагӀарчареи, иштта новкъосташеи оагӀув хьаллацарах. Сурта е скульптура тӀехьа саг куст сибат оттаеш хала да. Укхаза духхьал чаме, безаме хилча долаш дац, йоах цо. Профессиональни цӀай даздеш я Марьям ший дешархошца цхьана къахьегаш йолаш. Если мы начинаем штриховку горизонтальную, как мы дальше будем продолжать? Так же. Так же, да, горизонтально. Аккуратно, сильно не дави на карандаш. Марьяма хьехархо ва цӀихеза суртанча Мартазнаькъан Муса. Цун геттара лакха начал белгалъеш дукха белхаш да. Дакъа хьай дукха персональни гойтамаш. Муса дог тийша ва, мастера къахьегамга гӀолла, исбахьале езачарна гӀалгӀай мохк кхыча беса бӀаргагуш хилара. Лакхача говзалца гонахьара хозал гойташ сурташ дег цар. Дувц ший кхоллама никъ мел чоалхане бар. Наьха мотт хӀу да, царна сенна деза из деана. Уж дагабохийта аьнна. Исмурзиев Зелимхан, халкъа къахьийга саг ва, суртанча волаш, халкъа суртанча ва из. Звани йолаш ва, хӀаьта малагӀа йола звани, Россе звани цун ялча а, дукха йоацаш суртанча ва из. Деррига дунен вовзаш ва, тхо Париже хиннача хана лакха мах оттабир цун сурташта. Кхолламца чам бола саг хозача оамалах веза хул. Ший дег буам ца беш, йоах Мусас. Цул совгӀа исбахьален аьттув лу ший оамалах. Сага фу ала безам бар кхувш йоагӀаш йолча тӀехьенга, дог ца эккхаш, чам болаш, безам болаш, ший халкъа шийна дезалга дӀа а хеташ, арахьа халкъа сурт бӀаргадайташ, чакхвала веза хӀаравар. Суртанчунна аз аргдар, могаш волаш, маьрша волаш, ший халкъа веза везаш, укх къаман хӀама совдаккха гӀерташ, е укх къаман хӀама цу сурта тӀа тӀатӀал вӀаштӀехьдоалаш, чакхвала, Дала низ лулба хӀаранена. Дог ца эккхаш, кхоане, сийрдача кхоанега сатувсаш къахьега. Е ди хоза мел дар зувш, лоархӀаш болчар ди да. Из дӀачӀоагӀдаьд 2007-гӀча шера. Ший болх юкъе бита лаьрхӀа вац саг. Цар дика кхетаду лакхача начала гӀолла мара гонахьара хозленаш зе йиш ца хилар. Пхьиленаькъан Дана, Гизгеннаькъан Хьава, Билакиев Мухьмад, «Керда хоамаш». Иштта дар мехкахой тахан оаха шоана довзийта белгалдаьха кердадараш. Шоана баркал тхоца хиларах, бийса даькъала хийла.